ٹاٹھیو بچو، السلام علیکم۔ أسۍ چھِ پران ٲٹھمہِ جمٲژ ہُنٛد یہِ سبق۔ تُلرِ پوٚر اَسہِ راتھ۔ اَز چھِ اَسہِ اَمِکۍ بیٚیہِ کینٛہہ سوال لیکھٕنۍ۔ سوال چھُ، بۄنہٕ کَنہِ دِنہٕ آمتٮ۪ن تُلرٮ۪ن مُتعلِق لیکھِو ژور ژور جُملہٕ۔ کارکُن تُلرِ، رٲنۍ تہٕ بیہوال تُلرِ۔ کارکُن تُلرِ، یِم چھِ بے پھل مادٕ۔ گَنہٕ چہِ سارے کامہِ چھِ یِمے أنٛزراوان۔ یِم چھِ گَن ہوادار بناوان۔ یِم چھِ لاروا کھیاوان چاوان تہٕ گَنٕچ رٲچھ کران۔ گٔے یِم ژور جُملہٕ۔ پتہٕ گٔے رٲنۍ۔ یہِ چھِ ٹھوٗل ترٛاوَن واجیٚنۍ وٲحِد مادٕ تُلٕر۔ انگریزیَس منٛز چھِ أمِس کُیٖن تہٕ کٲشِر پٲٹھۍ رٲنۍ وَنان۔ رٲنۍ چھِ کالنی ہٕنٛز موج۔ رٲنۍ چھِ باقی تُلرو کھۄتہٕ بٔڑ آسان۔ ترٛیٚیِم گوٚو بیہوال تُلٕر۔ یِم چھِنہٕ کانٛہہ کٲم کران۔ یہِ پوٚر اَسہِ راتھ تہِ سبقَس منٛز۔ بیہوال چھِنہٕ یِم تُلرِ کانٛہہ کٲم کران۔ یِم چھِ رانہِ ہِنٛدِ کھۄتہٕ ژھوٚٹۍ آسان۔ یِم چھِ گَنَس منٛز گرمی پٲدٕ کران تہٕ بیٚیہِ چھِ یِم تمام تُلرٮ۪ن ہٕنٛدۍ مٲلۍ۔ موج گٔے گَنٕچ رٲنۍ تہٕ مول چھُ یِمَن آسان بیہوال تُلُر۔ پتہٕ چھُ اَسہِ بیٛاکھ سوال، وٲحِد ناوتِس مُقابل لیکھِو جمع ناوُت۔ ناوُت چھِ أسۍ وَنان اِسم، ناوُن، اَتھ چھِ کٲشِر پٲٹھۍ وَنان ناوُت۔ وٲحِد گوٚو اَکھ، یُس أسۍ اَکہِ خٲطرٕ استعمال کَرو، جمع گوٚو ییٚلہِ اَکہِ کھۄتہٕ زیادٕ آسَن۔ مِثال چھِ اَسہِ اورٕ دِتھ، سیٖر، سیرِ، کوٗر، کورِ۔ پَتہٕ چھِ اَسہِ اورٕ لیکھِتھ یِم، یِمَن چھِ اَسہِ یورٕ لیکھٕنۍ جمع۔ تُلٕر، تُلرِ، کانٛگٕر، کانٛگرِ، پٔتٕر، پٔترِ، گۄگٕج، گۄگجہِ، لیٚج، لیٚجہِ، ژٔر، ژَرِ، گٔر، گَرِ، نٔر، نَرِ، أنۍ، اَنہِ، لٔٹ، لَچہِ۔ پَتہٕ چھِ بیٛاکھ مِثال اَسہِ دِتھ، زنٛگ، زنٛگہٕ، کِتاب، کِتابہٕ، اَل، اَلہٕ۔ وٕچھ سا بَچو، اَتنَس چھُ پَتہٕ لیکھِتھ ٹھوٗل۔ ٹھوٗلَس لیکھو نہٕ أسۍ ٹھوٗلہٕ کینٛہہ۔ أسۍ اگر اَکھ ٹھوٗل اَنو، أسۍ اَنو ژور، 10 اَنو، 30 اَنو، أسۍ چھِ وَنان، اَسہِ أنۍ 10 ٹھوٗل، اَسہِ أنۍ ٲٹھ ٹھوٗل، اَسہِ کھے پانٛژھ ٹھوٗل۔ اِسلیے چھُ اَتنَس ٹھوٗل، اَتھ یی ٹھوٗلٕے۔ یی واحد تہِ یِہوٚے، جمع تہِ یِہوٚے۔ دٔلیٖل، دٔلیٖلہٕ، ژادر، ژادرٕ، دۄس، دۄسہٕ، پھٮ۪ژ، پھٮ۪ژٕ، کٮ۪نٛز، کٮ۪نٛزٕ، ٹۄپھ، ٹۄپھٕ۔ پَتہٕ چھِ بیٛاکھ مِثال اَسہِ، کُل، کُلۍ، شُر، شُرۍ، گُر، گُرۍ، زُر، زُرۍ۔ زُر گوٚو یِم اَسہِ شُرٮ۪ن ہٕنٛدۍ شُرۍ آسَن، تِمَن چھِ وَنان زُرۍ۔ زوٚر، یُس گوٚب آسہِ بوزان، زٔرۍ، ٹۄنٛگُر، ییٚمہِ سۭتۍ أسۍ وارِ منٛز کٲم چھِ کَران، ٹۄنٛگٕرۍ، وۄدُر، وۄدٕرۍ، بٮ۪گُر، بٮ۪گٕرۍ۔ پَتہٕ چھِ اَسہِ بیٛاکھ مِثال دِتھ، ووٚٹ، ؤٹۍ، نوٚٹ، نٔٹۍ، ہوٚٹ، ۂٹۍ، موٚت، مٔتۍ، پوٚژھ، پٔژھۍ، کیوٚم، کیٚمۍ۔ پَتہٕ چھُ اَمیُک بیٛاکھ اَسہِ بیٚیہِ زٕ، تِم چھِ مےٚ ییٚکیٛاہ ہیوٚر کُن لیکھمٕتۍ، کھوٚنٛد، کھٔنٛدۍ، پوٚد، پٔدۍ۔ ٹاٹھیو بَچو، تُہۍ لیکھِو یہِ کامہِ ہَن سٲرٕے پَننہِ کاپی پٮ۪ٹھ، تہٕ اَتھ سبقَس چھُ وۄنۍ اَسہِ بیٚیہِ تہِ کینٛہہ سوال، تِکیٛازِ تِم تہِ کَرناوہا بہٕ اَزَے، تۄہہِ ما باسیو زیادٕ کامہِ ہُنٛد یہِ، تہٕ اِسلیے کٔرِو تُہۍ یِم کامہِ ہَن۔ اَکھ لیکھِو یِمَن پٮ۪ٹھ ژور ژور جُملہٕ، بیٚیہِ لیکھِو یِم وٲحِد ناوٕتۍ جمع ناوٕتۍ، تہٕ اِنشاء اللہ پَگاہ کَرو پَتہٕ أسۍ باقٕے کٲم۔ تہٕ وۄنۍ چھُ اَسہِ لٮ۪سَن اَڑلیُکُے، تہٕ اِنشاء اللہ مۄکلاوو پَتہٕ صُبحَس۔